अरे रुक जा रे, रुक जा, ये मसूर कौन था दाजी आके ढोएगो कई के? हाँ, चल, मैं घरे बनाऊँ बुढ़िया का, म्हारा दाजी मसूर ढोवा थारी, चल, चल, कोड़े बोल। चल, आज थारे घरे खुराक दूँ मैं। थारी ठीक से माने, थारी नाश के मिटे का। मसूर ढोने के नाम पे जोर आओ ना तुम। तो ये गाड़ी कां ले जाओ, गाड़ी तो म्हारी है। अरे जीजाजी, भूलो मत, ये गाड़ी हमने दायजा में दे दी, चल बेन। हाँ, चलो। तो गाड़ी दे जाओ हमारे। अरे हट। गाड़ी, गाड़ी, बेन से नहीं, गाड़ी नहीं। हट ना, बुढ़िया कोड़े बोल। अरे, यहाँ के बैठी बैठी कई आराम फरमा रही। चल, मसूर ढोएंगा अपन। मार से नहीं होए गांव में मसूर भेली। मसूर तुम भेली कर लो, खले ले जाओ। कई, थार से मसूर भेली नहीं होगी, पर क्यों? या मसूर थारे तो भेली करनी है। मार से नहीं होएगी मसूर वसूर कई भेली। मजदूर लगा लो और मसूर भेली कर लो, जाओ। कई मजदूर कर लूं? अरे, थारे नहीं मालूम, पर के अपने ब्याव में 4 लाख रुपए लगे, उनके कौन पटाएगो? तुम्हारा 4 लाख रुपए लग गया, तो मैं कई करूं? मैंने अपने दाजी से पहले ही कही थी कि दाजी, तम म्हारो कई ब्याव करो, मैं खेत पे काम नहीं करूंगा। कई, तूने थारा दाजी से पहले ही मना कर दी, तू खेत पे जाके काम नहीं करेगी? अरे, तो फिर थारा दाजी, मारा दाजी कन सगाई की बात लेके आया था, फिर उनने ऐसी क्यों पूछी कि बेजी, तुम्हारे कितनी बीघा जमीन हैगी? और जब मारा दाजी ने बोल दी कि हमारे 15 बीघा जमीन हैगी, तो उनने जल्दी करी सगाई के लिए कि हाँ, पक्की सगाई। अच्छा। मैंने तुम्हारे से ब्याह करियो, मैंने तुम्हारी जमीन देख के ब्याह नहीं करियो। मैंने सोची थी कि अच्छा पढ़े लिखे है, अच्छा ज्ञानी आदमी है, नौकरी लगा लेगा, पर तुम तो अभी तक बेरोजगार फिर रहे है। मैं तो इन्हें कई भी नहीं जानू, तुम तो नौकरी लगाओ। मैंने सोची थी कि नौकरी लगा लेगा तो दिन भर घर आराम से रहूंगा मैं, पर नहीं, उल्टा वहां तो मजदूर खेत में ले आए। मैं कई नहीं जानू, तुम तो इन्हें नौकरी लगाओ। अरे वाह री, तूने कई सोची थी, मारी सरकारी नौकरी लग जाएगी तो पटलन बन के रहेगी, है नी? अब मारी सरकारी नौकरी नहीं लगी तो मैं कई करूँ मैं? कई साग सब्जी है वो, तो बाजार से खरीद ला मौके में। अरे अरविंद भैया, ये भाभी तुम्हारी इतनी सुना रही, तो तुम भी इनके कई कोनी, ये भी तो इतनी पढ़ी लिखी है, इनने कई उखाड़ लिया सो। अरे देवर जी, तुम तो बीच में बोलो मती, वैसे मारो दिमाग खराब हो रही है। अरे हाँ, चल, तू ज्यादा वकीलात मत करे, चल मसूर ढोएंगे अपन। एक दफो यही खराब करी तूने। हाँ, चलो। चल। हाँ भाभी, आधी तो मैंने ढोई दी है, ये इतनी बची, अभी ढोवा लो तुम। तुम, लेकिन तुम बीच में बोलो मती। चल, अब क्या आग मीट की चलेगी, पल्ली कौन उठा के लाओ तो आई जी। चल। चलो। चल, बिछा पल्ली यहाँ की जगह। बिछा रही है। ज्यादा कल्ली कल्ली बोले नी, 3-4 रेपटा तो यही मसूर पे आड़ी कर दूंगा। बिछा। काम को जोर आए ना तुम। बिछा। अबे खाने के हो तो धड़ो धड़ो खा जाएगी। रख उठा उठा के। बस बांध पल्ली के। ले, बांध लेके। बिछाओगे जल्दी जल्दी। ला उठा के। बंधवा दोगे? ओ नो! क्यों भैया, ये भाभी तो बैठ गई, मैं ऐसो लगे थक गई। क्यों री, कई थक गई कई? हाँ, मैं तो थक गई, मार से नी हो काम कई भी अबे। फिर मसूर कौन ढोएगा? तम ढोया कर जो। अरे तू उठेगी कि थारे यही जूता की दूं मैं, एक ही जूता में कनपड़ो फेर दूं थारो। तम मैंने तो बोलो मती, अरे मैं भैया कन फोन लगा दूंगा मैं, नहीं जाएगा। हाँ, लगा था भैया कन फोन, लगा। लो, मसूर तम ढोया कर, जा रही मैं तो घरे। नास का मेटा को, बस बुढ़िया को। अरे भैया, तम लेके आओ, जब तक मैं ढोऊं मसूर। हाँ, तू ढो, मैं लेके आऊँ, रुक जा के। आज मसूर तो ऐसे ढोऊंगा। अरे रुक जा रे, रुक जा, ये मसूर कौन था दाजी आके ढोएगो कई के? हाँ, चल, मैं घरे बनाऊँ बुढ़िया का, मैं दाजी मसूर ढोवा थारी, चल, चल, कोड़े बोल। चल, आज थारे घरे खुराक दूँ मैं। थारी ठीक से माने, थारी नास के मिटे का। मसूर ढोने के नाम पे जोर आओ ना तुम। नहीं रुको, मैं तो, तुम जाओ। अरे कहाँ जाएगी, रुक तो सही, काम तो थारे करनो पड़ेगो। देखो, मैं कई भी काम नहीं करूँगा। अब ब्याल, पहला भाई कन फोन लगाऊं मैं। हाँ, लगा था भाई कन फोन। मैं भैया आएगो ब्याल। ए, तोप सिंह था भाई, कई को कई? लगाओ, मैं रुक जाओ। आएगो मारो। हेलो भैया, ये नाव बुढ़िया कोड़े मुझे नी, मारे तो काम कर रही चाहिए। हाँ, मारे खेत में को मसूरी हटने वाके चाहिए, ढुआ नी करो। हाँ भैया, तुम जल्दी जाओ, है नी? ये नास गया को सुबह से मार ते नी मसूर ढुआ रियो और मार रियो उल्टो और। आओ, तुम जल्दी जाओ। तो काम भी नी करेगी और झूठ बोले, मैं थारे मार रियो। ले। तू जाओ भैया रियो, तमारे ने खूब मारे को बेला अरे के। हाँ, आन ता भाई के, निपट लूं मैं। वो भैया को देख लूं आको। अरे हाँ, आन ता भाई के, करूँ बात। अरे, जीजाजी कहो, क्यों परेशान कर रहा है वहाँ बेन अरे के? तमारी बेन नटुन जान खाए जा रही, मारो काम नी करी जरा भी घरे। अरे या इन दिन भर घरे सूती रहे और कई काम की कोनी, तो चिल्ला चिल्ला के बात करे हमार से। अरे भैया, ये नी झूठ बोले ना बुढ़िया को, मार से नी सुबह को मसूर उठा रियो और थोड़े पानी पीने के बैठ गई ना, मार पे लग को कोड़ियो। अच्छा। सुनो जीजाजी, ये तमारी गलत बात है। अगर मारी बेन मसूर भेली करेगी तो वो पानी पीएगी और वो पानी पीने कई लगे तो चिल्लाने लगा। ज्यादा नाटक करोगा, मा बेन के मा घर ले जामा। अरे तो साला साहब, तमारी बेन में कई सुन्ना जड़े है, तो यहाँ रखूंगा, ले आओ तो मैं लेके। हाँ तो ले जा रियो मैं तो। हाँ, जाओ लेके। चलो भैया। बात बात पे डराओ यहाँ के। ले बेन, चला गाड़ी। चलो भैया, बैठो। साला साहब, म्हारी बात सुन जाओ कि तमारी बेन के तुम ले गए घर, लेने में मैं क्या? राम आता जो। तो ये गाड़ी कां ले जाओ, गाड़ी तो मारी है। अरे जीजाजी, भूलो मत, ये गाड़ी हमने दायजा में दे दी। चल बेन। हाँ, चलो। तो गाड़ी दे जाओ हमारे। अरे, हट। गाड़ी, गाड़ी। अरे, ना, बुढ़िया बुढ़िया बोल। अरे बाप रे, थोड़ीक मसूर कई ढुवान लेगो, तो लाड़ी भी चल गई और हाथ से गाड़ी भी चल गई। पर वो तो अच्छी रह्यो, क्योंकि दाईजा की याद नी आई, नी तो जाते जाते सारा दाईजो भर ली जाती वो।